საზოგადოებას მეურს დისკუსია მარგალურ ნინაშა ოკო რდას გურაფა დო ვარ მარგალურიშ გურაფა. ნინა ვაღურასია, სკოლაშა მიშაღალარენია მარგალურ ნინაშ გურაფა. ბაღანებ ოკო დიგურუან მარგალურ ნინა. ქუმაფუნანო თე პრობლემა ჩქი დოგურაფილ? ჩქი მოკონა შხვას დუანძალათ მარგალურ ნინაშ გურაფა. ბაღანებ ოკო დიგურუანია. ჩქი ვოკითხით ბაღანას, გოკონანო მარგალურ ნინაშ გურაფა? პრობლემა ნინაშ გიმორინაფაშ რე დო ვარ ნინაშ გურაფაშ. რე კათა, მარგალურ უჩქუნა, მარა ვეჩიებნა მარგალურო. თქვა მუჭო ფიქრენთ, მიდგას უჩქუ, ვეჩიებ მარგალურო, მეტებულია, შხვა ნინაშა რე გინულირი, ანწი დიგურუანს, თინა დიჭყანსო რაგადის? მის გიღუნა თეშ გარანტია? ნამ ნინა გოკონა სკოლაშა მიშეღათი? მარგალურიო? საქორთუოშ პარლამენტის დეკლარაციათ საქორთუოშ ტერიტორიას რე 17 ნინა. აზერბაიჯანულ, სომხურ, თურქულ, რუსულ დო შხვადოშხვა კათაშ, ნაციაშ ნინებ. 17 ნინა რე საქორთუოს. ქორთუს ეშათამელ აფჷ ლაზურ, მარგალურ, შონურ ნინა. საქორთუოშ ტერიტორიას თე ნინებ ვარსებენს. თენა რე სახელმწიფოშ ოფიციალურ პოლიტიკა. ვა რენ ფერ ნინაშ მიშაღალა მუჭო შილებე სკოლაშა? იურიდიულო მარგალურ ნინა ვარსებენს. საქორთუოშ ნამთინ დოკუმენტის ვარე შინელ მარგალურ ნინა, ვარე შინელ ლაზურ ნინა, ვარე შინელ შონურ ნინა. თე ნინებ ვარე, ოფიციალურო ვარსებენს. ჩქი მაფუნა ქორთუშ ლინგვისტურ პოლიტიკა ოთირალ, ქორთუშ დისკრიმინაციულ პოლიტიკა ოთირალ. ენობრივ პოლიტიკას განაგენს საქორთუოშ პარლამენტ. თენა რე პოლიტიკურ საკითხ. მენცარებს მითინ დღას სოთინ ვაკითხ, სახელმწიფოშ პოლიტიკა მუჭ ოკო იჸუასი. მენცარეფიშ საქმე ვარე ნინაშ ამბე. ნინა რე სახელმწიფო პოლიტიკა. ლაზურ, მარგალურ, შონურ ნინას ოკო მიაჩეს რეგიონალურ ნინაშ სტატუს. მუ რე რეგიონალურ ნინაშ სტატუს? სახელმწიფო აღიარენს, მუშ ტერიტორიას არსებენს რეგიონალურ ნინა. ნინაშ გინოსკილადას ოკო აშუას დაფინანსებაქ. რე სპეციალურ პროგრამებ. ნინაშ გურაფა, ტელევიზია, რადიო, გაზეთ დო შხვადოშხვა საქვარუა, ნამუთ ორგუ ნინაშ გინოსკილადას, ნინაშ გიმორინაფას. ჩქი პრობლემა მიღუნა ნინაშ გიმორინაფაშ. მარგალურო ვარე ტელევიზია, ვარე გაზეთ, ვარე გურაფა, ნინა ღურელი რე. ნინა ეშათამილ რე. ვეშილებე სამარგალოში რეგიონს კოჩ მუშენდას, ოდო ვაუჩქუდას მარგალურ ნინა. თაშენ ოკო უღუდას სერტიფიკატ. ქოიჩქუნო მარგალურ ნინა? იმუშენქ. ვაიჩქუნო მარგალურ ნინა? მეუ დო ხაჩქი ჸვანა. მიფთხუათ ოკო ევროპაში რეგიონალურ ნინებიში ქარტიაშ რატიფიკაცია, თენა რე სახელმწიფოში საერთაშორისო ვალდებულება, ევროსაბჭოში დოკუმენტი. მაჟია, მიფთხუათ ოკო ლაზურ, მარგალურ, შონურ ნინას ქიმიაჩას რეგიონალურ ნინაშ სტატუს. თეშ გეძინელო ჩქი მუ მაქიმნენა, ჩქინ ოკეთებელ მუ რე, მუშ კეთება შემლებუნა? ართი რე რაგად, მუ ოკო რდას. მა იბჩიებუქ, მუშ კეთება შილებე. ჩქი მაფუნა ოკეთებელ ლაზურ-მარგალურ ინტერნეტ ტელევიზია, ინტერნეტ რადიო, ინტერნეტ გაზეთი, აუდიო-ვიდეოშ ენმაჭარალ სტუდია. აუდიო-ვიდეო სტუდიას ჩქი მაქიმნენა საინფორმაციო გამოშვება, შხვადოშხვა ფილმეფიშ გინოღალა, კომედი შოუშ გინოღალა, სერიალებიშ გინოღალა, შხვა ფილმეფიშ გინოთანგუა, ახალ ბირეფიშ, ახალ ლექსეფიშ ენოჭარუა დო შხვადოშხვა საქვარუა. ლაზურ, მარგალურ, შონურ ნინაშა. ნინაშ გინოსკილადა შილებე აუდიო-ვიდეო პროდუქციაშ კეთებათ. კოჩიქ ოკო ძირას ნინა თოლით დო გეგონას ჸუჯით. თენა რე აუდიო-ვიდეო ინფორმაციაში გინოჩამა. ღორონს არძო დუხვამუდას მარგალურო მორაგადე.